دوٚپمَے سا شریٖفہ، دوٚپمَے سا، سۄ سایمہ جان سا چھِ گٔمٕژ پاگل تَتھ گَرَس منٛز۔ دوٚپمو سا، اَسہِ سا پَزِ وٕنکیٚس تٔمِس سہارٕ دیُن، تٔمِس بٔچی بِچارِ۔ نہ حظ، تٔمِس کُس چھُ وٕنکیٚس پَنُن؟ اگر نہٕ بہٕ یِمَس بکار، تہٕ تیٚلہِ کُس یِیَس؟ اہن حظ، بہٕ حظ چھُسَس مام۔ مےٚ حظ چھُ حق بنان وٕنکیٚس زِ بہٕ یِمہٕ تٔمِس برونٛٹھ کُن تہٕ بہٕ کرٕ تٔمِس مدد۔ بہٕ بنہٕ تٔمۍ سُنٛد سہارٕ تہٕ ڈوٚکھ۔ بوٗزوا؟ مگر مےٚ چھَم پَے زِ اگر بہٕ سۄ یور اَنَن، تُہۍ نہ حظ دِیِو نہٕ تٔمِس اکھ شاہ تہِ نِنہٕ سیوٚد۔ تُہۍ حظ چیٖرِو تٔمِس ہوٚٹ، تُہۍ حظ کرنٲیِو تٔمِس اَتھِ مٔزوٗرۍ۔ مےٚ حظ چھَم پَے، مےٚ چھَم پَے، مگر بہٕ حظ چھُسو وۄنۍ وَنان، وٕنکیٚس حظ چھِ تٔمِس مجبوٗری، وۄنۍ دِیِوس حظ مہربٲنی کٔرِتھ یَتھ گَرَس منٛز یِنہٕ، تاکہِ تٔمِس تہِ مِلہِ ہا کانٛہہ سہارٕ۔ تٔمِس حظ چھِ سۄ پیٚچَن یہِ سخت ستاوان۔ اَدٕ مےٚ ووٚن، یہِ لَگہِ بَلاے ما اَنُن۔ اَنتَن، تھاوتَن ییٚتہِ بیٚہنٲیِتھ صوفاہَس پٮ۪ٹھ۔ اَدٕ ییٚتہِ چھَنا کھَل لٔجمٕژٕے؟ مےٚ چھُنا مٲلۍ دیُتمُت سۄن، جوٲہرات تہٕ اَکھ بٔڑ بارٕ خزانہٕ سۭتۍ، ییٚمہِ کِنۍ بہٕ سٲری اناتھ آشرمٕکۍ تہٕ یتیٖم بچہِ اَنکھ تہٕ کھیٛاناوَکھ تہٕ چاناوَکھ۔ مےٚ ما چھِ بیٚیہِ کاربار کِہیٖنۍ تہِ، لگہِ بلاے۔ اَنکھو، اَنکھو، وَلو، وَلو، اَسی گوٚو دۄہے یی۔ ژےٚ نَے پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ہُنٛد زانٛہہ سوٗنٛچتھٕے نہٕ۔ بس سوٗنٛچُتھ باقین ہُنٛد، نہٕ، پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ہُنٛد سونٛچ۔ لُکھ وٕچھ کوٚت وٲتۍ، تِمو بنٲے بٔڑۍ بٔڑۍ بنٛگلہٕ۔ ادٕ ژٕ چھُکھ دۄہے باقین ہٕنٛز مدد کرنس لوٚگمُت پتہٕ۔ اَتو گۄڈٕ کر پنٕنۍ مدد، پتہٕ کر باقین ہٕنٛز مدد۔ تِمن نَے گرِ ییٖژاہ دھن دولت، ییٚلہِ نہٕ سۄ تتہِ روزِ تہٕ یور کیٛاہ کرنہِ یی؟ وَن تم۔ گوٚو، ژٕ مانکھ نہٕ کِہیٖنۍ تہِ۔ ہتا یاد کرِ بیکھلی، ییٚلہِ نَے اَسہِ شامن اوس نہٕ آسان بتہٕ تہِ منٛزٕ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ کِہیٖنۍ۔ پتے اوس سُہ فاروق احمد۔ تٔمِس ہاے اوسُس بہٕ ونانٕے یوت تہٕ سُہ ہاے اوس گرِ تُلان دانٮ۪س زٕ بۄہرِ، دِوان ہاے اوس اَسہِ، دانٮ۪س ترٛےٚ بۄہرِ تہٕ دِوان ہاے اوس اَسہِ۔ اَسہِ نَے اوس نہٕ آسان منٛزٕ پونٛسہٕ تہِ گرس منٛز کٕہٕنۍ، أسۍ ہاے ٲسۍ منٛگان تٔمۍ سٕے، سُہ ہاے اوس دِوان، نیک نفر ہاے اوس۔ وٕنکیٚس ہاے چھِ تٕہٕنٛزِ کورِ مدد تہٕ سہارٕچ ضوٚرتھ، مگر برونٛٹھ کُن یِموس نا أسۍ وۄنۍ؟ ادٕ اَنتن، مےٚ ووٚن یہِ مان، مگر بہٕ تُلکھے پنٕنۍ شُرۍ، بہٕ ژلے مالیُن۔ بہٕ روزے نہٕ ییٚتہِ کینٛہہ۔ مےٚ چھِ شُرۍ، یِمن مِلہِ غلط صحبت۔ بہٕ چھَس نہٕ چاہان زِ یِمن گوٚژھ تُہُنٛد شر پیوٚن پٮ۪ٹھٕ۔ ییٚلہِ سۄ زاے، تٔمِس مٔر موج تٔتھۍ سۭتی۔ تمہِ پتہٕ کیٛاہ با گٔے کٲم؟ موٗدُس وۄنۍ مول۔ وۄنۍ سۄ چھِ اکھ شٲپِتھ، بوٗزتھٕ؟ بہٕ چھَس نہٕ چاہان زِ تٕہٕنٛز شرٛاپ گوٚژھ میٛانٮ۪ن شُرٮ۪ن تہِ لَگُن۔ ژٕ چھُکھا چاہان زِ چٲنۍ شُرۍ گژھن اَڑٕ ژٔٹی گژھٕنۍ؟ نہ، بہٕ چھَس نہٕ چاہان یہِ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ وۄتھ، یہِ کَرُن چھُے تہِ کَر۔ مٔرِو دۄنوَے، بہٕ کیٛاہ کَرو؟ بہٕ نیرٕ، بہٕ تُلنَے پَنٕنۍ خاندار، بہٕ تُلنَے پَنٕنۍ یِم شُرۍ سۭتۍ، بیٚہَکھ ژٕ پانہٕ ییٚتہِ تہٕ بہٕ ژَلَے پانہٕ مالیُن، بوٗزتھٕ؟ ہاے میانہِ خۄدایا، کِتھ کٲٹھۍ سمجھاوَن بہٕ یہِ پنٕنۍ نادان خاندارِنۍ کہِ یہِ شر ور چھُنہٕ آسان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ؟ اہنہِ، یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ آسان اکھ آزمٲیش۔ بیٚیہِ موت تہِ چھِ قٕسمتس منٛز لیکھتٕے، اتھ کیٛاہ کرو؟ مگر سمجھان چھِنہٕ یِم کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ گوٚژھُس اللہ تعالیٰ پننُے رحم کرُن أمِس سایمہ جانس۔ واے میانہِ خۄدا صٲبہ، وۄنۍ کر تہٕ أمِس سایمہ جانس پٮ۪ٹھ پنُن رحم۔ یہِ تہِ تھٔچ وۄنۍ یتھ گرس منٛز۔ أمِس تہِ آو وۄنۍ دِل بٔرِتھ۔ وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ یہِ برداشت کٔرِتھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ میانہِ خۄدا صٲبہ، وۄنۍ کر تی أہنٛدِ موٗجوٗب یہِ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ جان آسہِ۔ وۄنۍ کر تی أہنٛدِ موٗجوٗب یہِ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ جان آسہِ۔ کیٛازِ بہٕ چھَس نہٕ ہٮ۪کان أہُنٛد یہِ سِتم برداشت کٔرِتھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ یُس ظُلم، یُس جبر أمِس یتیٖم کورِ پٮ۪ٹھ چھُ یِوان کرنہٕ۔ حضوٗرو اوس فرمومُت زِ اگر أکِس یتیٖم بچس پٮ۪ٹھ اَتھٕ تھاوو، تہٕ سۄ چھِ واریاہ بٔڑ کتھ، مگر ییٚتہِ چھُ أکِس یتیٖمسٕے یِوان کھیٚنہٕ۔ گۄڈٕ کھٮ۪وان دولت، تٕہٕنٛز دھن دولت، پتہٕ چھِس کھٮ۪وان أڈجہِ تانٮ۪تھ۔ یہِ دُنیا چھُ سٮ۪ٹھاہ ظٲلِم۔ بہٕ چھَس دَپان، اللہ تعالیٰ کِتھ کٲٹھۍ چھُ تَمہِ پتہٕ تہِ اَسہِ پٮ۪ٹھ رحم کٔرِتھ؟ وٕنہِ تہِ چھُنہٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ عذاب ترٛاوان۔ رانٛٹسٕے دوٚپمَے، ژٕ چھَکھَے میٛانہِ کورِ ہٕنٛدِس کمرس منٛز بِہِتھ۔ اَتَے پھُٹیے کمبر۔ مےٚ وَن تَے گۄڈٕ، ژےٚ کٔمۍ ووٚننَے اَتھ کمرس منٛز اَژُن؟ اَتَے اگر سۄ اورٕ یی نَے، سۄ ہے کَڑی کرٛٮ۪ہن ماز مٕلہٕ، کرٛٮ۪ہن ماز، بوٗزتھَے؟ ژےٚ نَے چھے وٕنہِ پَے ژٕ کوٚت ژایَکھ۔ آہا، ژےٚ مَے چھے وہمو گُمانَس منٛز کِنہٕ وٕنہِ تہِ چھُ یہِ چون کمرٕ؟ اَتے چون کمرٕ مۄکلیو یہِ تَمے ساتَن، ییٚمہِ ساتَن ژےٚ مول بٮ۪مار پیٚیووُے تہٕ حکوٗمت آیی سٲنِس اَتھَس منٛز، بوٗزتھا؟ اَتے ژےٚ ما چھی وہمو گُمان مےٚ مِلہِ کمرٕ واپس؟ اَتے سُہ نَے مِلی نہٕ ژےٚ سمسارس منٛز، بوٗزتھا؟ وۄتھ تھوٚد، بہٕ والَے تھاپڑ یہِ کمرٕ، مہٕ کر ییٚتس مۄکور، مہٕ کٔرۍ پلو تہٕ مہٕ کٔرۍ کھۄر ہٮ۪تھ ژایکھ یتھ میٲنِس کورِ ہٕنٛدِس کمرس منٛز۔ بہٕ پھٕٹراوَے یِم زنٛگہٕ، وۄتھ تھوٚد۔ جی جی، معٲفی حظ گٔے، معٲفی حظ گٔے۔ مےٚ حظ دوٚپ، بہٕ دِمہٕ نظر اَز میٲنِس کمرس منٛز۔ مےٚ حظ دوٚپ، بہٕ وٕچھِ، اَتہِ حظ آسَن تھوڑا کِتابہٕ، بہٕ حظ ٲسٕس تِمٕے وۄنۍ وٕچھان، وۄنۍ تھٲیِم واپس پتھرٕے۔ مےٚ حظ دوٚپ، بہٕ وٕچھِ میون کمرٕ کیُتھ چھُ، مےٚ گٔیو نا واریاہ ٹایم یَتھ پنٛنِس کمرس وٕچھنَسٕے۔ دِلَن حظ دَپیوم اَز زِ ژٕ دِ نظر پنٛنِس کمرس منٛز۔ اَمے موٗجوٗب حظ ٲسۍ، بہٕ درٛایَس ییٚکہِ، درٛایَس واپس۔ تَے دوٚپمَے، جلدی وۄتھ تھوٚد، جلدی، بوٗزتھا؟ یِنہٕ مےٚ شرارت کھسی زیادٕ تہٕ بہٕ ژھٕنَتھ مٲرِتھ۔ وۄتھ تھوٚد، أنٛدرٕ کَنۍ چھی پَلو، تِم چھَل، بیٚیہِ بَناو اَز تھوڑا حلوٕ وَلوٕ، بوٗزتھا؟ یَتھ چھِ تۭر تہِ۔ بیٚیہِ کَرو کٲم، اَکھ بَناو ژٕ حلوٕ تہٕ بیٚیہِ کَر کٲم، یہِ وۄنۍ ترٛاو یہِ مٔکھٕر ؤکھٕر، وۄنۍ ترٛاو یہِ سٲلِم، بوٗزتھا؟ وۄنۍ چھے ژےٚ واریاہ کٲم کَرٕنۍ، بوٗزتھٕ؟ مہ ہےٚ وۄنۍ ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ تہِ۔ اَتھَے وۄنۍ یہِ ژٕ منٛگَکھ تہِ دِموے ژےٚ، مگر ژےٚ چھے گَرٕچ سٲلِم کٲم کَرٕنۍ، بوٗزتھا؟